Renta solidaria, akaxa 1000 bolivianos qullqixa niyawa pasiri 25 de febrero uka uruta luqtasiwayxaraki usurmukstata markachirinakaru. Usurmukstata markachirinakaruxa renta solidaria yanapt'äwinakampix lakiñampix qallantasiwayxarakiwa. Kunjamatixa, 223 usurmukstata markachirinakana kamachina qhananchkixa ukhamarjamarakiwa sarant'ataskaraki renta solidaria, 1000 bolivianos qullqi payllasa sapa maraxa sinti usurmukstata markachirinakaru. Aka phuqhawixa pasiri 2012 maratpachawa jutxaraki sasawa viceministro de Promoción y Salud irpirixa qhanancht'awayaraki. Y este año estamos pagando a beneficiarios, a 31.722 beneficiarios, la suma de 31.722.000 bolivianos. Hemos casi triplicado, casi estamos a punto de triplicar la cantidad de beneficiarios y del monto que estamos pagando. Jichhaxa aka ch'amanchawi payllawimpix qallantasiwayxarakiwa pasiri febrero phaxsitxa, ukatxa marpachawa payllt'atarakini Banco Unión tuqinakana, requisitos mayiwinakasti akirinakarakiwa. Requisitos principales son tener un carnet de discapacidad que tiene que ser más de 50 por ciento y su carnet de identidad. Y que si es menor o intelectual, puede ser, digamos, del tutor que tiene detrás del carnet de identidad, discapacidad, el tutor, ¿no? Entonces, con esos requisitos, fotocopias, pueden acercarse a Banco Unión y pueden cobrar la renta solidaria que corresponde a las personas con discapacidad graves, muy graves. Uksa tuqita, Teresa Wayta, 58 marani kullakaxa ch'akhanakata usurmukstatarakiwa. Jupax arst'asiwayarakiwa wali yanapatapata aka qullqixa. Kutik maran may kutiki. Pawqsi katuqastax. 1000 boliviano. Kut jumax kun sant'asirïta uk payllaxaptam uk. Ukax medicamentotak imasta, medicamento alasirïta. Medicamentos qullanaka alasiñatakix waliw yanapt'apxitu sasa jupanakax yuspagart'awayapxaraki aka ch'amanchawiruxa. Yatiyawinsti Sonia Quispe, cámaras tuqina William Sugiwa.